ዘስምዑና መምህር መርሃ ጽድቅ ደብረ ብርሃን ቅዱስ ዮሐንስ ናይ ቅኔ መምህር እዮም። ናብኦም ክነብለኩም። እፎ ወዓልክሙ አበውየ ወአኀውየ፣ ወእፎ ወዓልክን እማትየ ወአኃትየ። አልቦኑ ዘይመይጥ ሊተ? እስመ ሠናየ ትምህርተ እንዘ ንትሜሀር ወዓልነ። ወእትመየጥ ኀበ ዘተውህበኒ ይእዜ። ቃልየ አጽምዕ እግዚኦ ወለቡ ጽራሕየ። ቃልየ አጽምዕ እግዚኦ ወለቡ ጽራሕየ። ኦ አርዳእ ዘመልአከ ፀሐይ፣ ዘመልአከ ፀሐይ ስዩም። ኦ አርዳእ ዘመልአከ ፀሐይ ስዩም። ኦ አርዳእ ዘመልአከ ፀሐይ ስዩም፣ እንቋዕ አብጽሐክሙ ዮም፣ እንቋዕ አብጽሐክሙ እምቅድም፣ እንቋዕ አብጽሐክሙ እምቅድም። ንዑ ንሕትት፣ ንዑ ንሕትት ልሳነ ግእዝ ይብለነ። ንዑ ንሕትት ልሳነ ግእዝ ይብለነ መልአከ ፀሐይ ክፍሎም ዘማእምረ ግእዝ ኮነ፣ ዘማእምረ ግእዝ ኮነ። ንዑ ንሕትት ልሳነ ግእዝ ይብለነ መልአከ ፀሐይ ክፍሎም ዘማእምረ ግእዝ ኮነ። ተንሣእኩ አነ በመንፈሳዊ ቅንዓት፣ ተንሣእኩ አነ በመንፈሳዊ ቅንዓት፣ ልሳነ ግእዝ አነ እብል ማእከለ አኀውየ፣ ልሳነ ግእዝ እብል፣ ልሳነ ግእዝ እብል በዘይእዜ ዕለት። አምላኪየ፣ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ፣ ወይም ግእዝ ጥራሕ ናንብብ። አምላኪየ፣ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ። ኵሉ ይዘክር፣ ኵሉ ይዘክር ዘአበዊሁ፣ ኵሉ ይዘክር ዘአበዊሁ ድካመ። ሐውልት ልሳነ ግእዝ በትግራይ ቆመ። ሐውልት ልሳነ ግእዝ በትግራይ ቆመ። ኵሉ ይዘክር ዘአበዊሁ ድካመ። ሐውልት ልሳነ ግእዝ በትግራይ ቆመ። ሕይወተ ኵሉ ፍጥረት በዝንቱ እስመ ተረክበ ፍጹመ፣ እስመ ተረክበ ፍጹመ። እግዚኦ፣ እሺ። መሠረተ ጥበብ ንድቅ፣ መሠረተ ጥበብ ንድቅ፣ መሠረተ ጥበብ ንድቅ እንተ ቤተ ያሬድ እብል ልሳነ ግእዝ ውእቱ። መሠረተ ጥበብ ንድቅ እንተ ቤተ ያሬድ እብል ልሳነ ግእዝ ውእቱ። ልሳነ ግእዝ ውእቱ በምድረ አሐቲ ትግራይ ብሂለ የሐትቱ ሊቃውንቲሁ ለያሬድ፣ ሊቃውንቲሁ ለያሬድ በብሂለ ላዕሉ ወታሕቱ፣ በብሂለ ላዕሉ ወታሕቱ። ልሳነ ግእዝ ቤተ ያሬድ፣ ልሳነ ግእዝ ቤተ ያሬድ ዘተወጥነ ቅድመ ከመ ይትፈጸም ይእዜ። ልሳነ ግእዝ ቤተ ያሬድ ዘተወጥነ ቅድመ ከመ ይትፈጸም ይእዜ። አቅረበ ወአስተዳለወ ረስዮ ሐዋዜ። መልአከ ፀሐይ ክፍሎም፣ መልአከ ፀሐይ ክፍሎም፣ መልአከ ፀሐይ ክፍሎም ሰብአ ከዊኖት አግኣዜ። አርድእተ ግእዝ እዙዘ ወተአዛዜ እስመ ገብረ በቅሩብ ጊዜ፣ እስመ ገብረ በቅሩብ ጊዜ። አስተፍሥሐ ያስተፌሥሕ፣ አስተፍሥሐ ያስተፌሥሕ፣ ያስተፌሥሕ ዘንተ ልቡናሆሙ ለሊቃውንተ ያሬድ ሰብእ፣ ለሊቃውንተ ያሬድ ሰብእ ልሳነ ግእዝ ሕፃን። አስተፍሥሐ ያስተፌሥሕ፣ ያስተፌሥሕ ዘንተ ልቡናሆሙ ለሊቃውንተ ያሬድ ሰብእ ልሳነ ግእዝ ሕፃን፣ ልሳነ ግእዝ ሕፃን። አስተፍሥሐ ያስተፌሥሕ፣ ያስተፌሥሕ ዘንተ ልቡናሆሙ ለሊቃውንተ ያሬድ ሰብእ ልሳነ ግእዝ፣ ልሳነ ግእዝ ሕፃን፣ ልሳነ ግእዝ ሕፃን። እስመ ዮም አስተፍሥሐ ያስተፌሥሕ፣ ያስተፌሥሕ ዘንተ ልቡናሆሙ ለሊቃውንተ ያሬድ ሰብእ ልሳነ ግእዝ ሕፃን፣ ልሳነ ግእዝ ሕፃን። ውስተ ምድረ ዛቲ ብሔርነ ዘን እስመ ዮም በምድረ ትግራይ ተወልደ በዛይን፣ እስመ ዮም በምድረ ትግራይ ተወልደ በዛይን፣ ተወልደ በዛይን። በመልአከ ፀሐይ ክፍሎም፣ በመልአከ ፀሐይ ክፍሎም እንተ ይከብር፣ በመልአከ ፀሐይ ክፍሎም፣ በመልአከ ፀሐይ ክፍሎም እንተ ይከብር በዛይን እስመ አክባሪሆሙ ይከውን፣ እስመ አክባሪሆሙ ይከውን፣ እስመ አክባሪሆሙ ይከውን ልሳን ሕፃን ዘያሬድ ዘግእዝ ልሳን፣ ዘግእዝ ልሳን፣ ወይሤኒ ንባቡ እሙን፣ ወይሤኒ ንባቡ እሙን። ወይሤኒ ንባቡ እሙን። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ፣ ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ልሳነ ግዕዝ አኀወ ሥጋ ግዕዝ ወቃለ ግዕዝ፣ አኀወ ሥጋ ግዕዝ ወቃለ ግዕዝ። ዘወለዶሙ ያሬድ ሊቃውንተ ያሬድ ኄር፣ ወለድዎሙ ወምዕረ አልሀቅዎሙ በክብር፣ ወለድዎሙ ወምዕረ አልሀቅዎሙ በክብር፣ ይቤሉ ውስተ ልበ ኩሉ ሰብአ ምድር ማኅደር፣ ይቤሉ ውስተ ልበ ኩሉ ሰብአ ምድር ማኅደር። ንበውእ ወንበውእ ወምስለ ኩሉ ንትፋቀር፣ ንትፋቀር። ኀቤሁሰ ለዘሀሎ፣ ኀቤሁሰ ለዘሀሎ መልአከ ፀሐይ መምህር በትፍሥሕት ወበሐሤት ኅቡረ ነሐውር፣ ኅቡረ ነሐውር። እስመ ዝ ይብለነ፣ እስመ ዝ ይብለነ በልሳነ ግዕዝ መንበር ንበሩ ለዓለም፣ ንበሩ ለዓለም ወንሕነ፣ ንበሩ ለዓለም ወንትፌሣሕ፣ ንበሩ ለዓለም። እስመ ዝ ይብለነ በልሳነ ግዕዝ መንበር ንበሩ ለዓለም ወኪያነ ይዜክር። ስብሐት። ሊቃውንተ ቤተ ክርስቲያን ኩልክሙ እምዝንቱ ጽርሕ ዘተጋባእክሙ እፎ ወዐልክሙ፣ እፎ ወዐልክሙ። ለዘአስምዐነ፣ ሐዳፍ፣ ንሴብሖ። ለዘአስምዐነ ዝንቱ ምስጢረ ንሴብሖ። እሺ፣ እበውእ መንገለ ቅኔ። ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ፣ ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ። አዕዋም አርዳእ አሕመልመሉ፣ አዕዋም አርዳእ አሕመልመሉ፣ ሐመልማለ ዕዝራ ቀለመ፣ ሐመልማለ ዕዝራ ቀለመ፣ እስመ ልሳነ ግዕዝ ዝናም እንዘ ያንጸፈጽፍ ዘልመ፣ እስመ ልሳነ ግዕዝ ዝናም እንዘ ያንጸፈጽፍ ዘልመ። አዕዋም አርዳእ አሕመልመሉ፣ አዕዋም አርዳእ አሕመልመሉ፣ ሐመልማለ ሙሴ ቀለመ፣ እስመ ልሳነ ግዕዝ ዝናም እንዘ ያንጸፈጽፍ ዘልመ። አምላኪየ፣ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ። ዕፁብ ውእቱ ለወልደ ያሬድ ዘመኑ፣ ዕፁብ ውእቱ ለወልደ ያሬድ ዘመኑ፣ በምስጢር መጽሔተ ወርቅ ጸቃውዕ ሚሆኑ፣ ጽማዌ ሐሠረ እስመ አውፅአ እምዓይኑ፣ ጽማዌ ሐሠረ እስመ አውፅአ እምዓይኑ። ዕፁብ ውእቱ ለወልደ ያሬድ ዘመኑ፣ በምስጢር መጽሔተ ወርቅ ጸቃውዕ እሚሆኑ፣ ጽማዌ ሐሠረ እስመ አውፅአ እምእዝኑ፣ እስመ አውፅአ እምእዝኑ። እግዚኦ ሚ በዝኁ እለ ይሣቅዩኒ። እመ ሊቃውንት ግዕዝ እንተ ቀዳሚ ተሰደት፣ እንተ ቀዳሚ ተሰደት እምነ ስፍሕት ሀገራ፣ እምነ ስፍሕት ሀገራ፣ ምስለ ደቂቃ ተመይጠት ኀበ አሐቲ ማኅደራ፣ ምስለ ደቂቃ ተመይጠት ኀበ አሐቲ ማኅደራ። እስመ ለኩሉ ተርኅወ፣ እስመ ለኩሉ ተርኅወ ሰዋስው፣ ሰዋስው መዝገብ እንተ ኤልያስ ወዕዝራ፣ እንተ ኤልያስ ወዕዝራ። እመ ሊቃውንት ግዕዝ፣ እመ ሊቃውንት ግዕዝ እንተ ቀዳሚ ተሰደት እምነ ስፍሕት ሀገራ፣ እምነ ስፍሕት ሀገራ፣ ምስለ ደቂቃ ተመይጠት ኀበ አሐቲ ሀገራ፣ ምስለ ደቂቃ ተመይጠት ኀበ አሐቲ ሀገራ። እስመ ለኩሉ ተርኅወ፣ እስመ ለኩሉ ተርኅወ ሰዋስው መዝገብ፣ መዝገብ ማለት ባንክ ማለት ነው። እስመ ሰዋስው መዝገብ እንተ ኤልያስ ወዕዝራ። ለእግዚአብሔር ምድር በምልኣ፣ ዓለምኒ ወኩሎሙ እለ ይነብሩ ውስቴታ። ለእግዚአብሔር ምድር በምልኣ። ሐወልት ልሳነ ግዕዝ፣ ሐወልት ልሳነ ግዕዝ ነያ ተሐንጸት በዘሊቃውንት ኆጻ፣ ነያ ተሐንጸት በዘሊቃውንት ኆጻ። ክፍሎም መስፍነ ሀገር ዘአልቦ ዐመፃ፣ ክፍሎም መስፍነ ሀገር ዘአልቦ ዐመፃ። እስመ ውስቴታ ኀደረ፣ እስመ ውስቴታ ኀደረ አመ ሀብተ ንጉሥ ሐነጻ ሲል፣ አመ ሀብተ ንጉሥ ሐነጻ። እስመ ውስቴታ ኀደረ አመ ሀብተ ንጉሥ ሐነጻ። ምስጢራቲሂ መጻሕፍቲሂ ዘያሬድ አዋልድ ቀነጻ፣ ምስጢራቲሂ መጻሕፍቲሂ ዘያሬድ አዋልድ ቀነጻ። ለሌሊ ለድንግል ሠርጻ፣ ለሌሊ ለድንግል ሠርጻ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ፣ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ጸቃውዕ ንህበ ሐቅል ክፍሎም፣ ንህበ ሐቅል ክፍሎም፣ ንህበ ሐቅል ዘበጽድቅ መዝገብ፣ ዘበጽድቅ መዝገብ ከመ ይክስብ ጽጌሁ ለያሬድ ዳኢሮ መንገለ አክሱም ወፅአ። ጽጌሁ ለያሬድ ዳኢሮ መንገለ አክሱም ወፅአ። እስመ ተክል ማኅደረ ድጓ ኢመጽኦ ሰብአ። እስመ ተክል ማኅደረ ድጓ ኢመጽኦ ሰብአ። በኀበ ጽማዌ፣ በኀበ ጽማዌ፣ በኀበ ጽማዌ ዋዕይ ዘማኒ ዘእለ ቆሬ አጥፍአ፣ ዘእለ ቆሬ አጥፍአ። ወመልአከ ፀሐይ አስተጋብአ፣ ወመልአከ ፀሐይ አስተጋብአ። መካልየ ዕዝራ ወያሬድ እለ ጸንዑ ጽንዐ። መካልየ ዕዝራ ወያሬድ እለ ጸንዑ ጽንዐ። እስመ ሤጠ ዘዕዝራ በግዐ፣ እስመ ሤጠ ዘዕዝራ በግዐ። እግዚኦ ንሲ ይእዜ ትስዕሮ ለገብርከ በሰላም እግዚኦ በከመ አዘዝከ። ትቤሎሙ እም ልሳነ ግዕዝ፣ ትቤሎሙ እም ልሳነ ግዕዝ ለቅኔ ሕፃን ወለቃለ ወንጌል ልሂቅ፣ ለቅኔ ሕፃን ወለቃለ ወንጌል ልሂቅ። ንዑ ማእከለ ቤትየ እስመ ቦ በጽድቅ፣ እስመ ቦ በጽድቅ መልአከ ፀሐይ ነግድ፣ መልአከ ፀሐይ ነግድ እንተ መጽአ እምርሑቅ፣ መልአከ ፀሐይ ነግድ እንተ መጽአ እምርሑቅ። ባሕቱ ወዐለ እንዘ ይስሕቅ፣ ባሕቱ ወዐለ እንዘ ይስሕቅ መልአከ ፀሐይ ባዕል ምሉአ ምስጢር ወርቅ፣ ባሕቱ ወዐለ እንዘ ይስሕቅ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ሰዋስው ጽርሕ እንተ ሊቃውንት፣ ሰዋስው ጽርሕ እንተ ሊቃውንት፣ ዘትጥዕም ዘልፈ፣ ዘትጥዕም ዘልፈ በልሳነ ግዕዝ ፄው፣ በልሳነ ግዕዝ ፄው። ሰዋስው ጽርሕ እንተ ሊቃውንት ዘትጥዕም ዘልፈ በልሳነ ግዕዝ ፄው። ወትትረአይ ምስጢር እንተ ሱቱኤል ከዋው፣ ተክዕወት ለዘተጸውዑ ብዑላን አበው፣ ተክዕወት ለዘተጸውዑ ብዑላን አበው። በጻሕል ተዋሕዶ፣ በጻሕል ተዋሕዶ እስመ አቅረባ ዘከብረ፣ እስመ አቅረባ ዘከብረ መልአከ ፀሐይ ውርዝው። እስመ አቅረባ ዘከብረ መልአከ ፀሐይ ውርዝው። ወይንሂ ልሳነ ግዕዝ፣ ወይንሂ ልሳነ ግዕዝ በምስጢረ ቅኔ ማህው። ወይንሂ ልሳነ ግዕዝ በምስጢረ ቅኔ ማህው። ወበብርሌ ቃለ ቅዳሴ እንዘ ይትቀዳሕ ይትከዐው፣ እንዘ ይትቀዳሕ ይትከዐው ውስተ ጉባኤ ቤትነ፣ ውስተ ጉባኤ ቤትነ ክልተ አርዳእ ዕፀው፣ ውስተ ጉባኤ ቤትነ ክልተ አርዳእ ዕፀው። እስመ ሀለወነ ዘፈድፈደ፣ እስመ ሀለወነ ዘፈድፈደ ወርቀ ያሬድ ሰዋስው። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። እፎ ሀሎክሙ ኦ ሊቃውንተ ቤተ ክርስቲያን፣ አበውየ ወእማትየ፣ አብያጽየ አኀውየ ወአኃትየ፣ አብያጽየ መምህራን ዘልሳነ ግዕዝ። ያው እንኳዕ ኣብፀሐኩም። ብርግጥ ነዞም ሊቃውንቲ ተኸቲልካ ምሃብ እኳ ምብልሻው እዩ ዝኸውን፣ ግን ካብዚ ካብ መቐለ መጺእኻ ንእሽቶን ነገር ከይሓወስካ ምኻድ እውን ድኻም ስለ ዝኸውን እዩ እምበር፣ ኣነ ያው ሞያይ ከምዚ መምህር ክፍሎም ሞይኦም ብኻሊእ እዩ፣ ግን ንግእዝ ናብ ዝለዓለ ብርኪ ንምብጻሕ ዝጽዕርዎ ዘለዉ ጻዕሪ ከምኡ ንምጽዓር ዝኣክል እዩ እምበር፣ ኣነ ሞያይ ብቤት ፍርዲ እዩ። ኣጋጣሚ ፕሬዚዳንት ወረዳ ቤት ፍርዲ እየ፣ ግን ግእዝ ክዓቢ ኣለዎ ኢለ ያው ምስኣቶም ካብ ዝምራሕ እየ ማለት እና ዘላትና ዓቐን ንእሽቶን ቁንጥር ኣቢለ ከቕርብ እየ ማለት እዩ። ሠረቀት ምዕረ እምነ ክፍሎም ሰማይ። ሠረቀት ምዕረ እምነ ክፍሎም ሰማይ፣ ብርሃነ ዓለም ዘኮነት ልሳነ ግዕዝ ፀሐይ። ሠረቀት ምዕረ እምዓዲግራት ሰማይ ብርሃነ ዓለም ዘኮነት ልሳነ ግዕዝ ፀሐይ። መርዓዊ ረድእ ወልሳነ ግዕዝ መርዓት። መርዓዊ ረድእ ወልሳነ ግዕዝ መርዓት ከብካበ መርዓ ፈጸሙ ይእዜ እምዓዲግራት ቤት። መርዓዊ ረድእ ወልሳነ ግዕዝ መርዓት ከብካበ መርዓ ፈጸሙ ይእዜ እምዓዲግራት ቤት። ክፍሎም አብ ይደልወከ ፍሥሓ። ራብዕና ግዕዝ እዩ፣ ግን ያው ብሳይንሱ እንትን ስለ ዝብል። ክፍሎም አብ ይደልወከ ፍሥሓ፣ ልሳነ ግዕዝ ወልድከ አምጣነ ለከብካብ በጽሐ። በጥበብ አውፅአ እምዓዲ ግራት መዝገብ፣ እምዓዲ ግራት ማህየብ፣ ቆፎ ንህቢ ማለት እዩ። በጥበብ አውፅአ እምነ ክፍሎም ማህየብ፣ መርድእ ወሬዛ እንተ ቦ ጥበብ፣ ጻዕዳ መዓረ ዘልሳነ ግዕዝ ንህብ። በጥበብ አውፅአ እምነ ክፍሎም ማህየብ፣ መርድእ ወሬዛ እንተ ቦ ጥበብ፣ ጻዕዳ መዓረ ዘልሳነ ግዕዝ ንህብ። ተሰርገወ ምዕረ ባርኮተ አበው ባዝግና፣ ትጉህ መርድአ ግዕዝ ዘአልቦ ሙስና፣ አኮኑ አጽንዐ ቀዲሙ ልሳነ ግዕዝ ትሕትና። ሚበዝኁ። ጠቢበ ጠቢባን ዘኮነ ወሬዛ ክፍሎም እንተ አልቦቱ ሀኬት፣ አብአ ፍጹመ ለልሳነ ግዕዝ ብእሲት፣ ወዛቲ ተሐሥየት ሰዋስወ ወልደ አምጣነ እስመ ወለደት በግብት፣ ሰዋስወ ወልደ አርድአ ግዕዝ ደቂቀ እስመ ወለደት በግብት። ጸሐፌ መጽሐፍ ረድእ ዘያፈቅር ጥቀ ልሳነ ግዕዝ ወለተ፣ ኵለሄ ይጽሕፍ መጽሐፈ ተፋቅሮ ድርሰተ፣ ወሰምዐቶ ምዕረ ልሳነ ግዕዝ ወለት እስመ አፍቀረት ውእተ። በለ። ዋዜማ። ልበ ረድእ እመ ትሕትና፣ ልበ ረድእ እመ ትሕትና፣ ተወክፈታ እደ ለልሳነ ግዕዝ እንግዳ፣ ክፍሎም አበ እንቲአሃ አኮኑ ወሰዳ፣ ከመ ያንብራ ፍጹመ ዘምስለ አርዳእ አንጋዳ፣ ወአንጋድ አርዳእ ምስለ ውሉዳ አልበስዋ መልበሰ ጸዓዳ። ለሕዝብ አብያጸ ሙሴ እለ ርኁባነ ኮኑ ልሳነ ግዕዝ ምግብ እንተ ቀርበ ናሁ በክፍሎም መሶብ፣ እንተ ቀርበ ናሁ በክፍሎም መሶብ፣ ወይሴሰይዎ ስብዓ ዘዓዲ ግራት ሕዝብ፣ ወዘዓዲ ግራት አርዳእ በማህየበ ጥበብ ሰተይዎ ለግዕዝ ሐሊብ። ሥላሴ። ጽሙእ ረድአ ግዕዝ፣ ጽሙእ ረድአ ልሳን፣ እንዘ ዘይተግህ ይከውን፣ ሰተዮ ፍጹመ ለልሳነ ግዕዝ ወይን፣ በዘነጽሐ ሥርዓተ ልሳን ዘክፍሎም ቀርን። አኮኑ ዕጹር በእዴሃ ለዓዲ ግራት ብርሃን፣ ለዓዲ ግራት መድኅን። አኮኑ ዕጹር በእዴሃ ለዓዲ ግራት መድኅን። ወካህን ረድእ ዘይከውን በቅድመ ክፍሎም ሊቅ እንተ ይትአመን ያነብቦ ለግዕዝ ኪዳን። ዘይእዜ። ክፍሎም ወልድ መስተገብር፣ ክፍሎም ወልድ መስተገብር ሐረሳ ፍጹመ ለልሳነ ግዕዝ ምድር፣ በዘበዝኁ መንክራተ ሙሴ አሐዱ አስዋር፣ ከመ ይዝራእ እክለ ዘዘልሳናት ተአምር፣ ከመ ይዝራእ እክለ ዘዘልሳናት ተአምር፣ ወርኁበ ምስጢር ረድእ እንተ ይትፈቀር በልዖ ፍጹመ ለምስጢረ ግዕዝ መዓር። ወርኁበ ምስጢር ረድእ እንተ ይትፈቀር። መወድስ። መርዓዊ መርድእ እንተ ይትፈቀር፣ መርዓዊ መርድእ እንተ ይትፈቀር፣ አብአ ፍጹመ ለልሳነ ግዕዝ መርዓት፣ እምዘ ሰፍሐ ጥቀ ዘዓዲ ግራት ቤት፣ እምዘ ሰፍሐ ጥቀ ዘዓዲ ግራት ቤት። በሠናይ ባርኮተ አበው ዘከብካብ ሥርዓት፣ ከመ ይንበር ዘምስሌሃ፣ ከመ ይንበር ዘምስሌሃ እምነ ማኅደር ታሪክ በተፋቅሮ ስብሐት። ባሕቱ ዘይተግሁ አርድአ ግዕዝ አዕርክት፣ ባሕቱ ዘይተግሁ አርድአ ግዕዝ አዕርክት፣ ዘከዊን በአክብሮ፣ ዘከዊን በአክብሮ እንተ መንክራት ካህናት መዐድዋ ጥቀ ለልሳነ ግዕዝ ወለት ከመ ትንበር በትሕትና ልብ ዘሊቃውንት። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። እፎ ወዓልክሙ አኀውየ ወአኃትየ። ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራሕየ። አርድእተ ክፍሎም ተሐሥዩ፣ አርድእተ ክፍሎም ተሐሥዩ በልሳነ ግዕዝ ዐቢይ፣ አምጣነ አቅረበ ሣህለ ለእመ ዚአሁ ትግራይ፣ አምጣነ አቅረበ ሣህለ ለእመ ዚአሁ ትግራይ። አምላኪየ፣ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ። ነጋድያነ ጥበብ አርድእት፣ ነጋድያነ ጥበብ አርድእት በልሳነ ግዕዝ የበቡ። ወርቀ ክብር ሃይማኖተ ኬፋ አኮኑ ረከቡ። በምድረ ትግራይ ዘያሬድ፣ በምድረ ትግራይ ዘያሬድ ነበሩ። በምድረ ትግራይ ዘያሬድ ለእመ ጽድቀ ነበቡ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ጉባኤ አሐዱ ንስጥሮስ፣ ጉባኤ አሐዱ ንስጥሮስ ዘኢሳይያስ፣ ጉባኤ አሐዱ ንስጥሮስ ዘኢሳይያስ ለእመ ተዘርወ ጽድቀ፣ ለእመ ተዘርወ ጽድቀ፣ ለእመ ተዘርወ ጽድቀ በገቢረ ብፁዕ ወጻድቅ፣ ተለዐሉ፣ ተለዐሉ ደርገ ዘመልአከ ፀሐይ ደቂቅ፣ ተለዐሉ ጽድቀ ዘመልአከ ፀሐይ ደቂቅ። እስመ ኀልቁ በበነገዶሙ በአሚን መብረቅ፣ እስመ ኀልቁ በበነገዶሙ በአሚን መብረቅ። እንዘ ይገብሩ ግብረ ደቅ፣ እንዘ ይገብሩ ግብረ ደቅ ሰራዊተ ማኒ ወኔር ዘሰባልዮስ አዕጹቅ፣ ሰራዊተ ማኒ ወኔር ዘሰባልዮስ አዕጹቅ። ፍቅር ወሰላም፣ ፍቅር ወሰላም እመ ፈድፈደ በጽድቅ በትግራይ ዮሐንስ ዘአብርሃም ወይስሐቅ ንጉሥ ዘለዓለም አምጣነ ወፅአ በምሥራቅ፣ ንጉሥ ዘለዓለም አምጣነ ወፅአ በምሥራቅ። እሺ፣ ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ካብዚ ብምቕጻል በረከተ ቅኔ ዘስምዑና መምህር ኣእምሮ በርሀ ናይ ደብረ ፀሐይ ቅድስት ሥላሴ መምህር ቅዳሴ። ኦ አበው አኀው ወአኃት፣ እፎ ሀለውክሙ? በእንተ ዘፈጸምዎ ቅኔሁ አንሰ ንስቲተ አቀርብ ለግዕዝ። መልአከ ፀሐይ አምላክ ቃለ ማርታ ጽማዌ ትግራይ ሰሚዖ። መልአከ ፀሐይ አምላክ ቃለ ማርታ ጽማዌ ትግራይ ሰሚዖ ለግዕዝ አልዓዛር እምነ መቃብር አንሥኦ። ለግዕዝ አልዓዛር እምነ መቃብር አንሥኦ። ሰዓተ ጽማዌ ሌሊት አመ ነግሀ ትምህርት ኀልቀ፣ ግዕዝ ሰማይ ምድረ አድግራት በረቀ። ግዕዝ ፀሐይ፣ ግዕዝ ፀሐይ ምድረ አድግራት በረቀ። ሠረቀ። ኢይደልወኒ። ሕፃን ግዕዝ፣ ሕፃን ግዕዝ እንተ ቀዳሚ፣ ሕፃን ግዕዝ ዘተወልደ እምነ ያሬድ መቅድመ፣ ሕፃን ግዕዝ እንተ ተወልደ መቅድመ በጥምቀተ መልአከ ፀሐይ ተወልደ ዳግመ። እሺ፣ በረከተ ቅኔ ዘስምዑና ናይ ቅዱስ ያሬድ ተምሳሌት ዝኾኑ ኣቦታትና ብጣዕሚ ኢና ነመስግን። ኣመስግኑ። ብጣዕሚ ኢና ነመስግን፣ የቐንየልና። ናይ ግእዝ ዕቤት ክለዓል ከሎ ምስኡ ሓቢሩ ዝለዓል ኣቦና ሊቅ ቅዱስ ያሬድ እዩ። ብልሳነ ግእዝ ሰማያዊ ድምፂ ካብ መላእኽቲ ሰሚዑ፣ ኣብ ዝኾነ ናይ ዓለም ኣህጉራት ዘይነበረ፣ ዘየለ፣ ከምኡውን ክህሉ ዘይኽእል ጥበብ ዜማን ጥበብ ቅኔን ተዛሪቡሉ እዩ።